Sudah itu, sudah itu kalau lah, Kak. Iya. Ah, kalau dapek di situ, ah. Iya. Bukan lunak lah. Iya. Ah, bisa. Ah. Yo, nan silek ko, labiah-labiah silek langkah tigo ko. Iya. Iyo dak buliah sembarang diagian ka urang, caliak bana dulu. Iya. Caliak bananyo itu iyolah sabananyo anak baraja. Iya. Atau sekadar untuk apo, turuik-turuik sae, rami urang. Iya, setelah. Ah, awak setelah. Iya. Awak ko dak ado urang, awak dak lah pai ke nilai. Iya. Jadi, kok iyo nak baraja? Iya. Nyo bagatang katidiang. Iya. Cari ayam sikua, dibantai ayam, dicaliak di ayam tadi tu, pamatah atau dak. Iyalah. Sebab kok patuik ka suok, kok ka kida, kok atah kilia. Iyalah. Ha. Patuik ka ateh, kok ka bawah, kok, ha. Iyalah. Badaruak tulang tu. Iya. Ha, dicaliak di dalam wakatu mantai ayam tu. Lai dak apo, ha. Iyalah. Sinan tu nampak. Jadi syarat-syarat itu tu harus dipenuhi. Iya. Jadi biasonyo untuk mempelajari langkah tigo ko di sampiang ayam sikua, carito Pak tadi, biaso syarat-syarat yang lain, Pak? Yo, kalau awak sampai ko ka baguliang-guliang di tanah apo sagalo macam. Iya. Yo, sapatagak untuak guru tu bagian. Iyalah. Kok endong lah namo, kok baju apo lah namo, untuak mabak main tu. Iyalah. Ah, itu. Iya. Jadi persyaratan itu tu dilengkapinya. Iyalah. Ah, sudah ko. Lai ado jo baju tu lai. Iya. Dian lah. Iyalah. Barajalah ka guru tu. Iyalah. Ah, adaik guru tu lo. Iya. Ah, bilo murid tu tibo nak baraja. Iya. Apo kabek, takabek misal, pai latihan. Dari Kinari ko ka Cupak. Iya. Nyo kabek dalam sinan dak amuah, bagian baa caro malapeh ne, kabek iko ko lah. Ah, iya, tanyo ka guru. Ah, tu bisa. Iyalah. Pacik talia ko arek-arek, ah, baa caro malapeh ne. Iya. Ah, tu kan? Iya. Ah, terus sambuik kaki tu, ah, nyo pacik se. Iya. Tak lapeh-lapeh dah, baa aka. Ah, iya, baa caro malapeh ne. Ah, caro malapeh tu, tanyolah ka guru, bilo se ndak, eh? Iyalah. Ah, jadi nan guru ko baalam leba Iya. tarhadap anak-anak, bimbingan apo. Iya. Ah, tu ciek lai nan kajian-kajian pagunoan. Nan kini ko kan urang managakkan hukum, kan baitu keceknyo, Pak. Iya. Ah, tajantiak apo nak urang muko awak bisa sajo seret-seret dek urang ka apo, kan? Iya. Ah, jadi masalah silek ko masalah mananti. Iya. Jan sampai awak manyarang urang. Iya. Karano awak lah gak pandai rasonyo tu, ah, disimbek se nak urang tangah jalan tu kan, bako babayo ka awak jadi, ya. Iyalah. Ha, jadi di apo, disuruak-suruakkan juo. Jadi nampak ka urang raso awak lah baraja silek. Iya. Ha, ko harus di apo juo. Sebab maso kini ko, yo, saraba sulik lah. Dan HAM lah namonyo, apo lah namonyo. Ko payah awaknyo jadi ko. Iya. Kalau awak lah nyo sarang tu, awak bela diri tu, insya Allah ndak ka bagiok-giok lah. Iya. Tapi kalau awak manyarang, ah, bako babayo tu, misalnyo tuntuik tu apo tu, lawan awak tu urang. Ah, jadi gak disuruak-suruak se, ah, kalau awak lah baraja, tanang-tanang. Iya. Ah, jadi bak kecek-kecek itu, ah, urang tu tu. Nan lawan ko dak dicari-cari dah. Iko. Iya. Basuo pantang dilahan. Iya. Iya. Ah, tu disosong, lihat. Iya. Ah, itulah situasinyo. Jadi, ah, pemuda nan mangecek ko, baa pilik magiah tu. Pambagian. Ah, jadi bukan pilik dah. Iya. Kalau iyo bana-bana, sabana-sabananyo, ah, itu diikuti persyaratannya. Iya. Iya. Ah, nan harus diapokan untuk, Iya. baju sapatagak, ayam sikua, ah, itu diimbau kawan-kawan, apa, sasasaran. Iya. Iya. Nah, tu. Kalau ado adik angkatan, iko gak barampek, iko gak barampek, iko gak barampek. Ah, Itu. Iya. Itu ko sudah mati ya. Iya. Nah, kan ini jadi sagrup sado ko. Iya. Nah, Nah, ko kalau lah ado bantuak itu tu, ado sasaran di Kinari, ado sasaran di Cupak, misalnya kan, iya, ado sasaran di Koto Anau, ado sasaran di Muaro Paneh. Sakali-sakali ko dikumpul mareka tu. Iya. Nah, sian masuk ka ko, ah, bisa lah. Sehingga semakin arek hubungan silaturahmi ko ya, Pak? Hubungan silaturahmi batambah dakek. Iya. Sudah itu ciek lai ko, di antara mereka ko, sia nan labiah dituakan, nan bisa untuk mambimbing grup siko, ha. Iya. Diangkek lah nyo ko tu, pelatihnyo lah. Ha, gitu. Iya. Jadi takana dek ambo carito akuan tadi ciek, Pak. Jadi memang carito tentang basilek dengan akuan atau jenisnyo kini ko, Pak, dari urang ko nan bisa barubah kini ko, Pak, atau dari makhluk lain, dari jin, atau baa kiro-kiro tu, Pak? Itu tu, urang-urang dulu, ya. Iya. Nyo, apo namonyo ko? Basangkuiknyo masalah-masalah mistis. Iya. Jadi masalah-masalah mistis ko memang dari rimau tu bana. Iyalah. Rimau tu bana, dak gaek ko nan manjadi rimau lah. Iyalah. Rimau tu bana nan nyo paliaro dek gaek ko. Iyalah. Ado nan bakawan jo si ampa. Iya. Nah, baa caro bakawan jo si ampa? Iya. Nah, sanjo-sanjo, sudah sumbayang magarik, manjalang apo, manjalang sumbayang isya. Iya. Nah, tu malatakan apo makanannyo. Iya. Malatakan di tampek nan biaso tu nyo makan kan. Iya. Nah, ko bajalan, kok bajalan, kok ka bajalan, turuik kan. Nah, itulah. Jadi rimau ko itu jo. Iya. Jadi inyo tu bilo apo, ah, dicaliak tu, ah, samo jo urang baranjiang tu juo. Iyalah. Diagiah makanan dia tu, ah. Anjiang kan nampak lah. Iya. Kalau rimau tu kadang-kadang dia kan hilang ni. Iyalah. Ah, kalau anjiang ko diagiah makan sinan, ah, nyo datang tu. Bilo anak payu ko, ah, nyo turuik ni balakang. Ah, baitulah. Lah pasai guru tadi tu maaja, iyalah, lah lagak aponyo. Iyalah, Pak. Ah, nyo istirahat. Iyalah. Ah, inyo maju tu, rimau tadi tu. Ah, itu. Jadi tu indak dari setan asalnyo, indak dari apo, tapi rimau asli. Iya. Tapi rimau asli ko dipaliaro dek guru ko. Iya. Ah, lah nyo latiah, yo. Lah nyo latiah. Iya. Ah, itu. Ah, itulah nan sabuik akuan tadi. Iya. Itu akuan. Nah, biasonyo silek ko bairiang ko jo mode ado kajian-kajian kabatinan, bahwa istilah urang ado gayuangnyo, ado pidarehnyo, sagalo macam. Biaso memang ado sairiang situ. Yo, ado nan ka arah itu, ado juo nan ka arah nan sabananyo. Iya. Kalau arah nan sabananyo, itu tu dimulai dengan bismillah, iya, salawat ka Nabi, atau syahadat, tutuik jo la ilaha illallah. Itu. Iya. Di sinan sajo yakinkan ya, Pak? Nah, itu yakin. Kan banyak kalau bacaan-bacaan apo tu kan, bamacam. Iyolah. Diambiak, dan mulai jo bismillahirrahmanirrahim, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Iya. Langkah aku siratal Allah, langkah namo, langkah sumi, namo pesan, tunjukkan sagalo nan banyawa kapado aku, salain Allah jo Muhammad. Iya. Allah, Muhammad. Iyolah. Muhammad kan banyawa juo. Iyolah. Ha, itu jan ditunjuakan. Iyolah. Nan lain dari itu, iyolah, tunjuakanlah kapado aku. Ha, la ilaha illallah. Ndak ado Tuhan salain daripado Allah. Nan ka magiah kan Tuhan Allah nyo. Iyolah, Pak. Ha, itulah. Jadi ndak jauah-jauah, ndak panjang-panjang. Ado nan lain bali-bali kuburan. Ah, itu tu maksud. Iyolah. Apolah tu. Ah, jadi baitu aponyo. Iya. Mamiliah arah-arahnyo. Untuak awak bisa, ah, jan nanti awak kato manjalang awak ka mati, dak tangkek dah aponyo. Iyolah. Iyo, ado istilah nan babukaan atok, kayak, Pak. Ah, iya. Jan itu. Jadi nan wajar-wajar, nan sasuai jo tuntunan agamo itu se. Iya. Ah, itulah awak ko. Iya. Jadi memang kan ado itu tu, memang ado. Jadi memang disuruah dulu ka arah nan apo tu. Ah, suruah cari kuciang jamuih, kuciang itam. Iya. Itam mato, itam bulu, sado itam kaki, itam kuku. Iya. Ah, sudah tu anjiang itam. Iya. Itam kuku, itam mato, itam puah. Iya. Ah, sudah tu nyagiah, apo lai, kayu nan inggok di batang limau puruik. Iya. Ah, tu. Sudah tu nyagiah lo, cari karambia ijau nan lah masak, nan lah tuo. Iya.